بسم الله الرحمن الرحيم. Биз намазны сюннетлерин алгъан эдик, тюгюлмю? Нечик де Рамазан айы геле, о саялы كتاب الصيام деп, шундан башлажакъбыз. Сонг битгенде къайтарып намазны сюннетлерине геле къалажакъбыз, Аллагь буюрса. Оразаны китабы. وهو, о да, о да дегенде ас-сиямгъа къайта. О сиям ва савму, ораза да масдар, экиси де масдар. Гьали сиям десенг де, ас-савму десенг де, экиси де масдар. معناهما لغة, оланы экисини де маънасы тилде الإمساك, сакъланмакъ, ай, сакъланып токътамакъ. وشرعا, шариатда буса, إمساك عن مفطر, сакъланмакъ деп айта, не затдан? عن مفطر, оразаны ачдырагъан затлардан. بنية مخصوصة, оьзюню хас нияты булан. جميع نهار, сав гюндюзню узагъында, قابل للصوم. Нечик гюндюздюр о, оразаны къабул этеген. Неге оразаны къабул этеген деген эсе, неге тюгюл эсе гюнлер бар оразаны къабул этмейген. Мисал учун, эки де байрам гюнлер бар чы, Ораза байрам болсун, Къурбан байрам болсун, ташрикъни гюнлери болсун, шонда ораза тутсанг сагьигь болмай. Ярамай ораза тутмагъа байрам гюнлер. О саялы сени ораза тутагъан гюнюнг нечик гюн болма тарыкъ? Оразаны къабул этеген гюн болма тарыкъ деп айта. Оьзю де кимден? من مسلم, бусурмандан, عاقل, гьакъыллы адамдан, طاهر من حيض ونفاس. Гьайыздан да ва нифасдан да таза. Гьайыздан да, нифасдан да таза. Шу биз охугъан чагъы затны шулай болгъан. Къарагъыз. أركان الصيام, оразаны арканлары уьч бар. الإمساك, ораза, сакъланмакъ. النية, экинчилей ният этмек. الصائم, ораза тутагъан адам болмакъдыр. Уьч арканы бар. Оразаны арканлары не зат десе, сакъланмакъ, имсак, ният, ас-саим. Сонг, ал-имсакны шарты не затдыр? Не затдан сакъланмакъ десе, биринчи шарты عن جميع المفطرات. Бары да оразаны ачдырагъан затлардан, бир. Экинчи шарты, къачан сакъланмакъ? في نهار, гюндюз вакътисинде, قابل للصوم. Не гюндюздюр о, оразаны къабул этеген. Оразаны къабул этеген не маънадыр? Не гюнлер болма тарыкъ ораза тутагъан? Байрам гюнлер болмайлы, ташрикъни гюнлер болмайлы. Шулай гюнлер геле онда. Бу эки болду. Экинчилей ният дедик, намазны арканларындан. Шарты не затдыр ниятны? التبييت. Ниятны къачан этмек? Гече этмек. Гече маркача намаз чакъырып, танг билингинче эртен. Шо аралыкъда ниятынг болма тарыкъ сени. Сонг التعيين. Ниятны аян этме тарыкъ. Аян нечикдир? Сени тутагъан оразанг не оразадыр? Рамазан айны оразасы деп шулай аян этме тарыкъ. Бу экинчи шарты. Сонг уьчюнчюсю, арканлардан ораза тутагъан адам болма тарыкъ дедик, тюгюлмю? Ораза тутагъан адамны шартлары не зат болма тарыкъ? О ораза тутагъан адам бусурман болма тарыкъ. Бир. Экинчилей, гьакъыллы адам болма тарыкъ. Эки. Уьчюнчюлей, طاهر عن الحيض والنفاس. Бойдан бузулмагъан къатын гиши гьайыздан таза болма тарыкъ ва нифасдан таза болма тарыкъ. Шу арканланы сорайжакъман. Бир къыйын тюгюл, рагьат болар. Муна шу гьали биз охугъан чагъы зат бар чы, шуланы ичине, муна шулар гире, шулар. Энни ораза борч болмакъны шартларын эсгережек. ثلاثة أشياء. وشرائط وجوب الصيام ثلاثة أشياء. Ораза борч болмакъны шартлары уьч бар деп айта. وفي بعض النسخ أربعة أشياء. Бир-бир изданияларда, бир копияларда бардыр, дёрт деп эсгерген деп айта. Биринчиси الإسلام, бусурман болма тарыкъ ораза тутмакъ учун. والبلوغ, етишген, совершеннолетний болма тарыкъ. والعقل, гьакъыллы адам болма тарыкъ, гьакъылы бар адам болма тарыкъ. والقدرة على الصوم, ораза тутмагъа къудраты болмакъ, гючю болмакъдыр деп айта. وهذا, шу деп айта, не затдыр шу? Шу قدرة على الصوم деген зат бар чы. هو ساقط على نسخة الثلاثة. Шо намаз борч, ораза борч болмакъны шартлары уьч бар деген изданиялар бар чы. Ону шонда шу шарт قدرة على الصوم деген зат тюшген деп айта. فلا يجب الصوم على أضداد ذلك. Гьали шу эсгергенлени къаршысындагъы адамлар бар чы, шолагъа ораза борч болмай деп айта. Мисал учун, бусурман болма тарыкъ деди, значит, капир адамгъа борчму? Тюгюл. Булугъ адам болма тарыкъ деди, значит, булугъ тюгюл адамгъа борчму? Тюгюл. Сонг гьакъыллы адам болма тарыкъ деди, гьакъылы ёкъ адамгъа борчму? Тюгюл. Гючю чатагъан адам болма тарыкъ деди, гючю чатмайгъан адамгъа борчму? Тюгюл. Муна шуну къаршысындагъы борч тюгюл деп айта. وفرائض الصوم أربع خصال. Оразаны борчлары أربع خصال, дёрт бар деди. Ай, оразаны борчлары дегени арканланы айта. Мен язгъанман уьстде. Арканланы айта. Гьали мунда дёрт бар деп айтды арканлар. Уьстде уьчюн эсгергенмен. Не башгъалыгъы бармы, бармы десе, ёкъ. Гьали мен англатажакъман. Охуйыкъ, башлайыкъ. أحدها, оланы бириси, النية بالقلب. Адам ораза тутагъан заманда юрек булан ният этме тарыкъ деп айта. فإن كان الصوم فرضا كرمضان. Эгер ораза борч болса, كرمضان, Рамазан айда йимик, أو نذرا, яда буса нузур ораза болса, нузур нечик бола? Адам оьзюне нузур эте ораза тутаман деп. Яда шолай ораза болса, فلا بد من إيقاع النية, ниятны тюшюрмесе ярамас деп айта. Къачан? ليلا, гече. Ай, гече болма тарыкъ шо адамны нияты деп айта. Яда нузур этсе ораза булан, яда буса борч ораза болса. ويجب التعيين في الصوم الفرض كرمضان. Борч оразада тагъйин болма тарыкъ. Тагъйин не затдыр? Белгилеме тарыкъ къайсы ораза экенни. Борч оразада. Мисал учун, كرمضان не затны оразасы йимик, كرمضان, Рамазан айны оразасы йимик, борчларда шолай тагъйин этме тарыкъ, гьайын этме тарыкъ. Гьа, сонг, وأكمل نية صومه, оьзюню оразасыны нияты лап да камил кюю нечик бола, ният этсенг деп айта. أن يقول الشخص, гиши айтмакъдыр деп айта. نويت صوم غد عن أداء فرض رمضان هذه السنة لله تعالى. Шу арапчасын айтып къойсагъыз, шу болду. Камил кюю лап да. Энни маънасын айтайыкъ муну. Мен ният этдим шу йылгъы Рамазан айда, шу йылгъы Рамазан айны борч болгъан оразасын тангала тутмагъа деп. Яда буса мен этдим тангала шу йылгъы Рамазан айны борч болгъан оразасын тутмагъа Аллагь учун. Шу йылгъы яри. Англадыгъызмы? Гьали бу ерде булай зат бар. Бу тили булан сюннет. Тили булан сюннет. Бизге ният не зат булан бола деди? Юрек булан бола деди. А тили булан айтмагъа сюннет. Гьали адамлар сорай туруп бола. Унута къалгъанман ният этме деп. Огъар сорайсан: «Нечик ният этме унутгъансан?» О айта: «Ятгъынча алдын, яда буса ораза ачгъан сонг, мен ният этдим тангала ораза тутмагъа деп, шолай айтма унута къалгъанман», — дей. Огъар сорайсан: «Яхшы, олай унутгъансан да тили булан. Эртен, мисал учун, сагьатны салагъан заманда шагьардангъы турмагъа сен неге деп саладынг? Шагьардангъы турмагъа деп саладынг». Сен айтасан, сени ниятынг бар. Англадынг? Къаст не затдыр ону будильникни салагъанда? Ораза тутмакъ. Шогъар ният деп айта. Англадынг? Яда айтасан, мисал учун, биревге: «Эртен мени тургъузарсан шагьардангъы». Шо къаст, шо ниятынг бола. Не обязательно тилинг булан айтмакъ. Ният не затдыр? Бир затгъа къаст этмесенг чи, гьар сен ятагъан заманда не затгъа къаст этемен деп ятасан? Яда сени юрегингде не зат бар? Тангала Рамазан айны оразасын тутаман деп. Шо зат бола юрегингде. Ону шо ният. Авзундан айтмагъа борч тюгюл. Тек тили булан айтмагъа сюннет. Бизде тилинден айта туруп, адамлар шо къаст не затдыр, шону айырып бажармай. О саялы шогъар тергев беригиз арив. Гьали мунда айтды чы, ниятны лап да камил кюю деди. Мундан мурат тюгюл именно шу кепде айтма тарыкъ ниятны, шу кепде айтмаса саналмай. Гьали бу ерде эсгерди чы, борч болгъан оразаны деп. Борчну айтмасанг да санала. Шу йылны Рамазан деп айтды чы, шу йылны айтмасанг да санала. Дагъы да мунда айтды, Аллагь учун тутаман деп, шуну айтмасанг да санала. Бизге ниятда не зат тарыкъ деди, бу асабы. Къарайсана. التبييت, التعيين. Не затдыр о? Къайсы оразаны тутасан? Рамазан айны оразасын тутаман. Англадынг? И къачан болма тарыкъ ол? Гече болма тарыкъ. Битди. Мен тангала ораза тутаман, Рамазан айны борч деп язсанг, тангала Рамазан айны оразаны тутаман десенг, шо ниятгъа болуп токътайсан. Сюннет тайпасы бар чы. Дагъы да яхшы кюйде этемен десенг, муна ана шу уьч ният. Муна ана эсигизде сакълайгъыз. Муна шу эки зат болса бола ниятда. Тагъйин де и табйит де. Гече этесен ниятны. Да къастынг да болма тарыкъ, этемен деген. Шо болса бола. Айырыжакъбыз ерин этишген заманда. Масала англашылды деп эсиме геле шу. Сонг, والثاني, экинчиси, الإمساك عن الأكل والشرب. Сакъланмакъ не затдан? Ашамакъдан да ва ичмекден де. وإن قل المأكول والمشروب عند التعمد. Ашалына затынг, ичилине затынг нече аз болса да, иш этип ашасанг. Гьана, гьана. وإن قل المأكول والمشروب عند التعمد. Гьали, мисал учун, любой ашалына затынг яда ичилине затынг, я бираз зат ичип къойсанг, башгъа не бола десе, бола. Намаз, оразанг бузула, бузула. Иш этип ашасанг, оразанг сени бузула. Яда иш этип бир затны ичсенг, оразанг бузула. Нече аз буса да деп айта. Масала, айта мунда. Сав гюнюнгню ичинде сен ашамакъдан сакъланмакъсан деп айта. Нече ашайгъан затынг, иш этип ашай буса, аз буса да, кёп буса да деп айта. فإن أكل ناسيا أو جاهلا لم يفطر. Яхшы, булай масала. Эгер адам деп айта, унутуп ашап къойса, яда билмейли ашап къойса, لم يفطر, оразасын ачамы? لم يفطر, оразасын ачмай деп айта. Къачан ачмай? إن كان قريب عهد بالإسلام. Янгы ислам динни къабул этген адам буса. Янгы ислам динге гирген адам буса. أو نشأ بعيدا عن العلماء. Яда ол адам алимлерден, мисал учун, арек ерде яшап, арек ерде оьсген адам буса. Шо гьакъда бир затны билмей. Булай зат бар. Биз айтдыкъ, оразаны билмей адам ашаса, ораза бузулмай деди, дурму? Нече кёп ашап къойсанг да, о билмей деген тюгюл, унутуп. Мисал учун, уьйренгенсен тюшде ашай туруп. Обычно школадан гелдинг яда ишингден гелдинг, ашама башладынг 12-де. Ашап тоюп, яхшы кюйде кёп ашасанг да, аз, разница ёкъ о ерде, къанча ашасанг да. Эсинге гелди бирден ашап турагъанда, оразаман чы деп. Не этесен? Авзунгну затны чыгъарып, жувуп, чайып токътасанг, оразанг санала. Бузулмай оразанг. Бу унутуп. Яхшы, адам билмей буса, ашаса, оразасы бузулагъаны. Яда ичсе, сув бузулагъаны. Ашап къойду адам, билмейген саялы. Санала. Нечик ойлашасыз? Билмейди адам. Оразасы, гьали ашасам мен бир затны, шу оразам бузулагъанын билмейдим. Бираздан ашап къойдум, например. Мен турадым, бираздан ашасам, оразам бузулмайды мени. Саналамы экен, саналмаймы экен? Къара, муна булай зат условия салгъан. Эгер адам ашап къойса деп айта, жагьилан, билмейли, лам юфтир, оразасын ачмай деп айта. Къачан ачмай, ким адамныки ачмай? Ин кана къариба агьдин бил ислам. Янгы ислам динни къабул этген адам буса. Бир жума алды ислам динни янгы къабул этип турады. Ол затны билмейди. Ораза тутма тарыкъ турады, эсине геледи, бираз зат ашаса, бираз зат ичсе, оразаны бузмайды деп эсине геле болгъан. Ав нашаа багъидан. Яда буса ол адам бир авлакъларда, бир арек ерде гиччиден бери яшай, олай динни масъалаларын, олай затны гьакъында билмей, алимлерден арек яшай, олай затны гьакъында билмей, ону шо кепде билмей адам буса, оразасын ачмай. Англадыгъызмы? Ва илла афтара. Эгер шолай болмаса, оразасын ачады деп айта. Нечик болмаса? Эгер янгы ислам динни къабул этмеген адам буса, яда арек ерде яшамай, алимлени арасында яшай буса. Ай, бу ерде мурат алимлени арасында дегенде, шу оразаланы гьукмуларын билеген адам бар чы. Шону къырыйында яшамай, арекде яшамай, шону къырыйында яшайгъан адам буса, яда бир адам сама бар буса, шону гьакъында билеген, шо заман оразасын буза. Гьали бир зат бар. Магъзур да бар, гъайру магъзур да бар. Огъар узру тутулагъан адам да бар. Гьали узрусу бар. И узрусу ёкъ адам да бар. То есть, магъзур нечик бола? Пример гелтирдик. Бу бирев де яшамайгъан ерде тура. Бир ерде агъачлыкъларда, бир ерде де, бир якъгъа, тюпге тюшмеген, шо кепде гиччиден берли яшагъан адам, оьсген адам, ислам динни гьар затны биле. Тек оразаны масъаланы, затны билмей, неге тюгюл эсе, ёкъ барма ер, билме ер ёкъ шо адамгъа. Ону шо не этилген адамдыр? Магъзур адамдыр. То есть ону причинасы бар, не саялыгъа бузулмай, неге тюгюл эсе о билмей, о ерде яшамай. Гъайру магъзур бар. О кимдир? Мисал учун, яшай шу юртда, сорама адамлар да бар, шону ахтармай. Шо оразаны бузагъан затны билмей. Шо адам билмей, гьали шо ашасам, олар билмейдим мен, шо оразаны буза деген зат, шо узру тутула? Тутулмай шо адамгъа. Гьа, дей. Шо адамгъа оьзю, неге тюгюл эсе, билме сюйген буса, огъар булай да билме тарыкъ чы о затны. Рамазан ай гелген заманда билме тарыкъ да огъар булай да, оьзю ахтарып. О саялы о билмей ашаса да, онуки бузула оразасы. Ондан гъайры, гьаллиги алимлер айта, къарайгъыз. Гьаллиги алимлер айта. Интернет бар вакътиде, гьали буса интернет бар чы. Сен къарап, любой дарсгъа, любой алимге сорав къоюп бола, любой вопросуну. Бола чы? Бола. О саялыгъа гьаллиги заман магъзур ёкъ. То есть шо адамгъа олар, я сен билмей деген узру тутмагъа чарасыз ёкъ деп айта. Неге тюгюл эсе, гьали возможностьлар нече сюйсенг де толгъан. О саялы олар сен магъзур адамсан, я сагъа оразанг бузулмай деген зат вообще ёкъ. Сонг, ва салису, уьчюнчюсю, аль-жимагъу, жимагъ этмек, амидан, иш этип. Жимагъ деп айта, эр де къатын бирче болмакъ, иш этип, шо оразасын буза. Ва аммаль-жимагъ, жимагъ этсе, насиян, унутуп, фаль-акли насиян. Унутуп ашамакъ нечик бола? Шо кепде шону масъаласы да бола. Ва рабиу, дёртюнчюсю, тааммудуль къайи, иш этип къусмакъдыр. Фалав гъалабагьу аль-къайу, эгер оьз ихтиярсыз чыкъса къусукъ деп айта, къайу къусукъ деп айта, лам табтуль савмугьу, оьзюню оразасы бузулмай деп айта. Гьали бармагъынгны согъуп, иш этип чыгъарсанг сен къусугъунгну, сени оразанг бузула. Булай зат бар. Иш этип чыгъармадынг, бир затгъа къусуп йибердинг сен. Шо къусгъан заманда адамны ичинден къала чы, гьали булай чыкъгъан заманда адам иш этип ютуп къоюп да бола оьзю. Гьали шо иш этип ютмасанг, оразанг бузулмай. А эгер шо сен билмей оьзюнг, оьз ихтиярынг къусмагъансан, бир затгъа къустунг. Сенсиз, ихтиярсыз къустунг. Шо заман шо къусгъан сонг, шо къалгъан гесеклени ютсанг, оразанг бузула. О саялы къусгъан сонг не этме тарыкъ? О къысаман деп, летдирип, ону ичине тартма тарыкъ тюгюл, оразанг бузулагъан кюйде. Къусасан чы, оьзю иш этип къусмагъансан ону. О саялы къусагъан кюйде къусма къой, ичине багъып юма ону. Сонг, къусуп битген сонг, авзунгну чаярсан. Муну шулай этсе, оразасы бузулмай. Гьали мунда биз айтдыкъ чы, арканлары дёрт бар деп айтдыкъ. Къара. Ва фараизу савми арбаату хисал, дёрт бар деп айтдыкъ. Мунда буса биз нечени эсгердик? Уьчюн эсгердик. Гьали шу эсгерген арканлардан къайсы ёкъ шунда? Ас-саиму, ораза тутагъан адам ёкъ. Тюгюлмю? Гьали уьчюнчюсюне къарайгъыз гьали арканланы. Ва салису, уьчюнчюсю де, ва рабиу, дёртюнчюсю де. Не затларды? Аль-жимагъ, ва дагъы не зат? Тааммудуль къайи, иш этип къусмакъ. Шунда да эсгермегенбиз ону. Бармы шунда эсгерилип? Къарайгъыз гьали арканларда. Ёкъ чу, иш этип къусмакъ да ёкъ, и жимагъ да ёкъ. Неге олай этдик десе, гьали шу имсак деген зат бар чы. Шу имсакны ичине гире сакъланмакъ не затдан? Аль-жимагъдан да, сакъланмакъ не затдан? Тааммудуль къайи, иш этип къусмакъдан да. Экиси де муну ичине гире. Муна, имсакны. Яхшы. Ас-саимун арканны къайдан алдыкъ десенг, ният этеген адам болмаса, ният этип боламы? Гьали адам ният этмесе, ният этип боламы? Болмай чы. Ният этеген ким бола? Ораза тутагъан адам бола. Шу ораза тутагъан адам бола деген затдан чыгъа, ас-саим ораза тутагъан адам болма тарыкъ. И дагъы да оразаны ачдырагъан затлардан сакъланагъан адам болма тарыкъ. Сакъланагъан адам болмаса, ас-саим болуп боламы? Болмай. О саялы шу эки де затдан не зат чыгъа? Саим болма тарыкъ. Ораза тутагъан адам болмаса, ният этеген адам болмаса, саим болуп болмай. Муна шу затлардан, эки де затдан чыгъа ас-саим. Шуну билигиз айырып. Гьали шуруту вужуб да эсгердик, борч болгъан шартлары. Борч болгъан шартлары, и шуруту сиххат деп де. Бу ораза саналмакъны шартлары да бар, ораза борч болмакъны шартлары да бар. Къачан адамгъа ораза борч бола? Не йимик шартлары бар десе, биринчиси, адам бусурман болма тарыкъ деп эсгердик. Бир. Адамгъа борч болмакъ учун балигъ болма тарыкъмы? Тарыкъ. Эки шарт. Адамгъа гьакъылы бар адам болма тарыкъмы ораза борч болмакъ учун? Тарыкъ. Уьч шарт. Ас-сиххату, савлугъу бар адам болма тарыкъмы ораза тутмакъ учун? Тарыкъ. Дёрт шарт. Ал-икъамату, сапардагъы тюгюл адам. Мисал учун, уьйде сапаргъа чыкъмагъан, ёл уьстде тюгюл. Болма тарыкъмы ораза борч болмакъ учун? Тарыкъ. Гьа. Дагъы да таза болма тарыкъ гьайыздан да ва нифасдан да. Нече шарты бар санайсызлар? Бир, эки, уьч, дёрт, беш, алты шарты бар. Шу шартлар болма тарыкъ ораза борч болмакъ учун. Сонг, энни ораза саналмакъ учун. Не йимик шартлар тарыкъ ораза саналмакъ учун? Ал-ислам. Бусурман болма тарыкъмы ораза саналмакъ учун? Тарыкъ. Гьали бу борч болгъан шартлар да. Бу, мисал, оразаны тутса саналамы шону? Яда саналмаймы? Саналмакъ учун не йимик адам болма тарыкъ? Ислам динни къабул этген адам. Бир. Сонг, булугъ. Етишген адам, совершеннолетний болма тарыкъмы ораза саналмакъ учун? Тарыкъ тюгюл. Гиччи яш тутса санала? Санала. О саялы булугъ тарыкъ тюгюл сиххатгъа. Англадыгъызмы? Сонг, гьакъылы бар адам болма тарыкъмы ораза саналмакъ учун? Тарыкъ. Гьакъылы адам, авлия адам. Сонг, ас-сиххат, савлугъу бар адам болма, бу затмы, шартмы саналмакъ учун? Тюгюл. Аврыйгъан адам борч тюгюл, тек тутуп къойса саналамы? Санала. Ал-икъамат. Сапаргъа чыкъгъан адамгъа, мисал учун, къыйын ораза тутмагъа. Шо адамгъа борчму ораза тутмагъа? Дюрмю тюгюл? Къара, борч болмакъ учун не затлар тарыкъ эди? Дюр. Уьйде болма тарыкъ. Гьа? А тутуп къойса саналамы? Санала. Значит, санамакъ учун уьйде болма тарыкъмы? Сапарда болса да ярай. Сапарда адам экен, санала. Бу болма тарыкъмы? Тазалыкъ. Къара, бойдан бузулгъан къатын гиши, гьайыз геле, ораза тутмагъа борч тюгюл. Тек тутуп къойса саналамы? Саналмай. Саналмай. Неге тюгюл десе, ярамай. Гюнагь бола. Санамакъ учун не йимик шартлар тарыкъ? Бусурман болмакъ. Ал-ислам. Гьакъылы болмакъ. Ал-гьакъыл. Ал-ислам, ал-гьакъыл болма тарыкъ. Бура биле салма тарыкъ эди. Болма тарыкъ. Гьасили, сагь болмакъ учун ораза уьч шарт тарыкъ. Не затды? Бусурман болма тарыкъ, гьакъылы болма тарыкъ, и гьайыздан, нифасдан таза болма тарыкъ. А борч болмакъ учун шу йимик шартлар тарыкъ. Айырып билдигиз чи башгъалар.